Le dicen Tricolotraco Engalzagatos e ye chiquinín como una pulce. Bueno, una miqueta més gran que una pulce, pero no guaire més. E ye un gorrorroi. Sí, sinyor. E qué ye un gorrorroi? Pos un gorrorroi no ye un follet, ni un menuto, ni un diaplerón. Un gorrorroi ye un gorrorroi. E punto. Diz que son de buena indole, e chugarditos, e laminers, e chafarders, que tot cal decir-lo. Tamién travesers, e bela miqueta ronyons, pero només se tienen una buena desincusa, e ixo gosa pasar a menuto. Vinga d'astí, se'n será sarnoso. Esta historia empecipia en casa Chinés, lo moliner de la Valle Verde. Chinés e la suya muller no teneban fillos. Debieron de pensar-se que con un gorrorroi en casa suya ya en teneban prou. Ya puez contar se en teneban prou. Mama mía, qué vita! Limpio puyar e baixar per lo cremallo de lo fogaril, minchar crespiellos e fer rudios per la falsa. E, més que més, foter-le a duenya buens pecicos en o... Vai, continuemos con a historia. Una nuet se sintioren uns zambombazos tremendos. Op, op, op. Ai, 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 ai. Ai. Oi, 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 la fin d'o mundo va a estar esto. Oi, oi, oi. La casa se bandunguiaba, e Gorrorroi no podeba filar güello. Ai, ai, ai. Pobre de yo. Ai. A l'atro el día, sin decir-le cosa, el moliner e la suya muller se'n fueren a garras templatas. Gorrorroi creyeba que se'n yeran itos de vacancias u que yeran fartos d'él. A lo que paró cuenta se i trobaba solo. Yera la guerra, que yera arribata ta la valle, e toz yeran marchatos. Qué rabia! A quí amolaré agora? A quí pecicaré? A ratos? En aquel lugarón ya no teneba futuro como gorrorroi. Asinas que, con lo suyo gorro royo como unico equipache, determinó de veyer mundo e ir-se-ne ta Francia. Oh là là! Pero lo viache no fue mica fácil. Heba a cruzar unas montanyas que pa qué. Feba una fredor tremenda e i heba un paquetón de nieu. Pero, poquet a poquet, tot baixando, arribó ta una ciudat. Mama mía! Cuánto trachín! Cuánto rudio! Qué ripa de chent humana! Qué casas més altizas! Es automobils, se no paras cuenta, pues que t'emburzan. Pobre Gorrorroi! 3 semanas estió dondiando per las carreras. Ai, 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 qué faré sin amo e sin casa? Ai. Yera ya espacenciato de tot e ploraba a glarima viva cuan, de momento, veyó una ringlera de gorrorrois portiando muchiletas e carteras en guinya. Bien contento que se fayó de veyer-los, encara que es no feban buena cara. Belaún badallaba. Qué fez aquí? Esperar l'autobús. L'autobús de la escuela. De buen implaz m'hese quedato en la cama. Una escuela de gorrorroyos? Pues claro, qué te pensabas? Es tiempos avanzan e cal estudiar muito. Cal renovar-se, amigo. Lo primer que aprendió en ixa escuela pa gorrorrois ye que con ixa farcha de montanyés, en la ciudat no iba ta garra cabo. Asinas que se'n fue ta uns grans magacens pa gorrorrois e s'acotració seguntes es tiempos modernos. Pero lo vestito no le duró guaire. Pareixeba un espantallo. Le mandoren ta un piso d'una parella en o centro de la ciudat. Era yera mayestra, e er musicaire, e teneban una ninna bien beroya, Valentina, con a que de seguida fayó pacha. Chugaban d'estrela a estrela. Lastima de can, un mostín como un mallo. Op, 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 op. No ye casa Chinés, pero ye el que i hai. Pero trobaba a faltar la vita en a Valle Verde. A la escuela no le podeba. Tot lo día 2 més 2, 4, 3 més 3, 6. E es gabachos? Hostiga-ho tot! Que se bonjour, que se croissant, que se je suis désolé. Lo que quereba lo gorrorroi yera tornar ta casa Chinés a fer lo borín per la falsa e a pecicar-le a duenya en o... Vai, sigamos con a historia. Ai, la mía valle. Un buen día plegoren noticias d'Espanya. Yera rematata la guerra e la chent tornaban ta casa suya. Qué alegría! Mama mía, qué ilusión! Ya me puedo ir ta casa. Mama mía, qué ilusión! Ya i puedo tornar ta casa. Sin perder tiempo, lo gorrorroi tornó de camín ta casa. Per cierto, se nunca pasaz per Francia, paraz cuenta d'es horarios. Al gorrorroi le ronyaban es budiellos e toz es restaurants yeran zarratos. Asinas que, sin aturar-se, T'adebant, Tricolotraco! arribó ta la suya querita Valle Verde. Ya podeban haber feto un túnel. E no que se trobó con Chinés e duenya una altra vegata no molín? Qué alegría! Dende alavez sigue furtando os uegos de lo galliner, les aplena la casa de fiemo, e bela nuet les saca l'almada e lo cobertor, e amaga las estixeras e las claus de casa. E ye que es viellos costumbres no cal perder-los. No cal perder-los nunca. Encara que a duenya ya no le pecica. Agora fa unas pasteras a saber qué ricas. Rabian de buenas, qué buenas! Un, dos, un, dos, tres. El villano Gino Llano, el villano que ha de bailar con una chica muy guapa que siga de este lugar. El tío de Floripes, cuan baixaba de pasar, se pilló par de chitores de café ta no gastar. En un baile zapatierno no me deixaren entrar, perque no llevabe picos debaixo del delantal. Op, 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 op. Pobre de yo!